Aita, e gbu gere ti ala. E gbu gere ti ala. Ala baa bira ni ambage na mbage. Ambeni azo ayeke daa so asara ka limo, asara tënë ti ala ape. E gbu gere ti ala. E gbu gere ti ala. Ala baa e ti to nda ti limo ni, limo ni aza e na lege. Tënë ti so e ke sara tënë ti awangangu, e ke sara tënë ti ala so kate ti ala ayeke mingi. E ala so kate ti ala ayeke mingi, ayeke titene asara tënë ti ala ape. Donc bira ni ayeke mbage na mbage. Tene ala e tene ayeke kota bira, ala kangbi limo so, ita, ala kangbi ni. Ala kangbi ni, ala to mbela na a-ita titene ako kapa gbani gbani. Aga si ama tënë so e yeke tene. Atënë ti laso ayeke ngangu. E tene fade, donc, ti so limo ti e amiro, limo so e to nda ni amiro, e yeke kiri na ndö ni, e kiri na ndö ti atënë so kue e tene. E banza ala yeke ma e nzoni. Tongana ala yeke ma e, ayeke nzoni ala tokua kete, mu ambeti bolingo so ayeke cœur, wala j'aime ti fa so ala yeke ma e nzoni na ngoi so. Ala tokua ni tongaso e hinga e tene, ah, baa tënë so e yeke tene, ala yeke ma e nzoni. Simon Boy Mandia singila, Kula Paterne singila, afa so ala yeke ma e. E mu singila mingi na ala so ala ga, ala kangbi limo so, ala kangbi ni gbani gbani. Atënë ti kodro so laso e yeke tene ayeke ngangu. Ala baa e tene e yeke sara tënë na ndö ti plan funeste, machiavélique, sioni ngobo ti sarango ye ti quatuor Dadidodo. E tene quatuor ngbanga ti nyen? Quatuor ayeke zo osio. Dadidodo, Darlan, Di ni, donc Da ni ayeke Darlan, Di ni Dimbele, Do ni Dondra, Do ni Dokula, Dadidodo. Azo osio so ala mu tere ti ala tongana afrustré, avictime ti Kerembese, si ala osio kue abungbi tere ti ala na ya ti mbeni gbengo lingo so ye so ayeke tambula na ngoi so ayeke ngangu. Ala za moyen kue na jeu ti atteindre Kerembese, moyen kue na jeu. Ala gue na ni ayo jusqu'à ti ndu asewa ti mbi. Sewa ti mbi au sens large du terme et puis au sens strict. Amolenge ti mbi, a-ita ti mbi, azo so kue ayeke nduru na tere ti mbi, ayeke pusu nduru na mbi, ayeke gi ti atteindre ala. Alors, na ya ti limo so mbi sara na bikua oko so ahon, mbi tara ti sigi na yanga ni. Ahon gbungo li ti ala, tënë ti so ala baa tene fade mbi ke hinga pepe. Tongana ala so asuivre mbi na bikua oko so ahon, mbi tene, baa mbeni ye ayeke tambula na ngoi so. Ye so ayeke tambula na ngoi so aza li ti Kerembese tongana ti so atene so wanted, mise à prix, titene a-atteindre mbi. Et na ya ti pialo so ala za na sese, ala mu disposition de manière à ce que wala ayeke na apalasi ti amatanga, ambeni ando so mbi yeke gue daa, tongana ahinga azo so ayeke nduru na mbi, a-atteindre mbi na ambeni alege so apeut ti buba mbi. Ala pensé fade que ala peut ti utiliser alaveur, amba ti mbi, ala so ala yeke vunga sango. Gi ala wani ala baa na ya ti ye ni ayeke difficile. Tënë ti so lo Dondra so ayeke atechnique ti lo laa, lo gue ngbi lo mu mbeni oko lo za na tere ti lo. Et pourtant lo mu lo biri lo bi na da ti kanga. Lo sigi na lo awe, lo handa lo ti vo na lo oto ti za lo na kua. Fadeso lo laa lo yeke utiliser lo titene amu a-information na ya ti camp adverse, toujours na ya ti MCU, na tere ti gbia ti kodro ti ga ti mu na lo. Lo yeke infiltrer amba ti lo. Donc lo ti utiliser fade lege ni, ala baa ni ayeke compliqué. Maintenant, qu'est-ce qu'il faut faire? Ala lo trouver, et lo laa lo tene na amba ti lo ni kue que titene a-atteindre mbi na distance, fade le ti azo ayeke baa ni. Azo ayeke hinga e pe, aye ga compliqué. Il faut ahanda cochon na kpangaba. C'est pour ça mbi tene na ala lani na ya ti limo ti bikua oko so mbi tene, ah, baa mbi wara agba ti aproposition ti kua. Parfois ala sara ye na niveau ti Bangui kâ ngbi asi na bureau ti mokonzi ti ngoro-gbia titene lo za gi maboko ti lo daa, décret ni asigi, mbi Kerembese mbi pika. Mbeni sioni Kerembese ge so mbi buba ya ni kâ. Gi lo atene mais finalement mbi yeke tranquille ape. Aduti nga kpô ape, baa ye ni abuba. Mbeni so ague ngbi asi na ndokua na gbe ti le ti gbia ti kodro, na gbe ti gbalaka ti lo. So lo yeke gi ti za gi maboko ti lo daa, gbi mbi pika. Ya ni abuba. Aka nomination na akota aposte ti aresponsabilité. Mbi tene lani na ala mbeni limo na ya ti confinement so. Mbi doit ti gue fade na Bangui. Mbeni société ti ku ti sara kua, arrêté ye kue, e sara ye kue, amu wa ye kue, arrêté nginza, ye tout. Mo ti baa so gi gbi confinement. Donc mbi peut ti bouger ape. Gi na ya ti confinement mbi commencer ma atene. Mbi tene mbi ye gue encore ape. Et donc limo so mbi sara lani lundi so mbi tene mbi yeke gue encore na Bangui ape, quel que soit rythme ni mbi ye gue ape. Mais zo wa laa si ayeke londo ti sara aproposition ti kua ni? Ni nga kua ni kue so ayeke zo ayeke Dondra. Lo gue jusqu'à lo baa gbia ti kodro. Ayeke lo. Mais proposition ni fade ayeke ngbanga ti nyen? Ayeke titene mbi londo mbi gue na Bangui awe si ade mbi. Mais ayeke titene fade mbi gue mbi sara kua ape. Titene mbi gue na Bangui ade mbi. Ye ni aga ti sigi asigi tongana nyen? La oko mbi hinga double jeu ti Dondra ni ape. Mbi hinga ni ape. Mais tongana mbi londo mbi sara publication. Mbi invité kozo ni na ndö ti Kerembese, madame Malenzapa so mbi invité lo. Lo ga lo sara tënë. Or wali so asigi na mbeni tribune. So na ya ni lo sara tënë ti Dondra daa. Et puis mbi partager tribune na ndö ti Kerembese ti mbi. C'est là où Dondra a en vouloir na mbi. Lo en vouloir na mbi parce que mbi interviewé na ndö ti Kerembese madame Malenzapa. Use ni mbi partager. Ota ni mbi londo na ya ti alango so mbi défendre, à ce qui paraît, mbi défendre image ti ngbele gbia ti kodro so ayeke mokonzi ti RDC. Ngbanga ti so mbi apprécier pepe tënë so atene na ndö ti lo, titene akanga kuâ ti lo na ya ti tombeau. Et comme mbi londo mbi défendre, pourquoi? Ngbanga ti nyen? Mais mbi baa la oko président Kolingba mbi gbu maboko ti lo tongaso ape, mbi bara lo na maboko ti mbi ape. Mbi na amolenge ti lo e hinga tere, e sara école centre-ville. Kolingba former lo. Kolingba lekere lo. En principe ayeke mbi laa mbi doit ti londo. RDC alekere lo, akota dignitaire ti RDC laa asara si lo ga tongaso. Ngbanga ti animosité ni so ayeke nyen si mbi yeke gue ti pays? Ngbanga ni so ayeke nyen? Ti ti lo haine ni alondo ge. Ti madame Darlan alondo tongana nyen? Alondo ngbanga ti so mbi londo ndali ti so atokua akota amama ndia ti kodro ti e ndali ti projet ti modification na dawa ti Cour constitutionnelle. Et na mbeti ti inconstitutionnalité ti ANE so, alimo so mbi sara na ndö ni, mama ni a apprécier pepe. Lo supporter ni ape. Parce que semblerait-il que mbi sigi na ambeni aye so le ti azo ati na ndö ni, donc pression aga na ndö ti mama ni. Haine ti mama ni alondo ge. Mais au contraire mbi aider mama ni. Tant so mama ni mbi aider mama ni. Tant so mama ni ala yeke leke tere ti ala na niveau ti ANE ti mu décision, ti Cour constitutionnelle ti mu décision, ambassadeur ti France ague ape. Tënë ti nyen laa ambassadeur ti France atene na lo? Lo yeke fade sous pression. Tongana lo mu fade nzoni décision pepe, ka yeke compliqué na lo tâche. Sioni tënë ti nyen laa mbi tene? Gi tënë ti kodro. Mbi zonga lo, mbi sara tënë ti kulusu ti lo, mbi salir lo? Non. Pourquoi ala ye vérité ape, ngbanga ti nyen? Et comme mama ni na Dondra ayeke na ya ti mbeni ye so plus tard mbi yeke sigi na ni. Parce que tongana ala ye ti tene mbi duti professionnel na ala, mbi yeke professionnel. C'est-à-dire e sara gi tënë ti kua. Tongana ala ye ti tene e sigi hors cadre ti professionnel, tongana ti so ala yeke gi ti sara so, mbi sigi na ala hors cadre ti professionnel. Et puis e sara kua ni. Mbi tene toujours na acentrafricain, mbi londo so, tënë ti kodro so, mbi hinga que mbi ti mbi kui awe, mbi prêt ti kui. Mbi kpe loro na peko ti milliard tongana ala ape. Milliard ti mbi ayeke arelation ti mbi, ayeke amitié ti mbi, ayeke aconnaissance ti mbi. Baa, milliard ti mbi laa na gbe ti le ti mbi so, akerembesois na akerembesoise. Mais en plus ti nginza so ala yeke na ni, ala yeke na paix pepe. Et comme mama so na Dondra ayeke na ya ti ye, Dondra amonté mama ni. Alondo ge. Ti côté ti Dimbele. Problème ti Dimbele ayeke nyen? Tout simplement parce que aye ti ANE, ti mama ndia ti kodro so, mbi sara tënë gbani na ndö ni. Dimbele ayeke tellement d'accord pepe, lo yeke na ya ti vundu. Lo tambula ti gi allié. Dimbele atambula partout. Et lo finalement, là lo réussi ti rallier, ti bungbi azo ni. Ni yeke d'accord ape que mbi iri ni professeur ti anglais. Mais mbi zonga lo ape. Dimbele, est-ce que mbi zonga mo? Mo yeke professeur ti anglais na collège, ayeke taa tënë. Wali ti mbi wani ayeke professeur aussi, hein, ti français, mais ti mo anglais. Donc ala kue ayeke gi acollègue, hein. Donc tongana mbi zonga mo, mbi zonga lo, mbi peut ti zonga zo so ayeke fa mbeti na zo ape. E gbu gere ti ala, ye ni, le ti ye ni ayeke kanga kango au fur et à mesure. Mbi peut zonga zo so ayeke fa mbeti na zo ape, mbi zonga Dimbele ape. Ayeke taa tënë laa mbi tene, professeur ti anglais, lo yo mama ndia et puis ague ti ga tënë. C'est pas normal. Donc Dimbele atika ati ge. Na tere ni zo a Dokula. Tension ti Dokula a augmenté depuis na lango so, donc Dokula atene non, ayeke possible ape. Même akete kete arakata ti ni, amurdia ti ni, amauru ti ni, aye ti ni kue, ada ti mauru so ni leke ge so, peut-être a peut ti profiter na amenge ti mbi, depuis so mbi sigi atene so ni yeke à l'aise ape. Donc lo yeke dans tous ses états. Et comme lo hinga place so lo peut encore toto da ape, mbeni zo ti mauru ni aga awara lo so ayeke Dimbele. Donc ala bongbi kue, ala ga osio. Quatuor, DADIDODO. Limo ti lundi so mbi sara so, alondo tongana ni. A déclenché na ya ti mbeni série ti ye so, parce que ala kue ala yeke tranquille ape, ala hinga comment, ala réfléchir, wala ague na mbi na nganga, wala ague na mbi tongana nyen, wala ala fini na mbi tongana nyen, ala hinga comment ape. Il a fallu que mbi sara limo na lundi so, parce que tënë ni ati na mê ti mbi. Gi na milieu ti ala kâ. Comme ala kue ka mbi tënë, ala yeke nyon ngu na ya ti akopo ndenge na ndenge. Ala yeke yo aporo ndenge na ndenge, tënë na be ti ngba na ya ti ala ape. Bra, tënë ni ati na mê ti mbi. Et déjà tënë ni so ati na mê ti mbi so, gi entre ala kâ, ala accusé zo, ala accusé Mapenzi. Dimbele atene zo so asigi na tënë ni ayeke Mapenzi. Dondra atene Mapenzi. Parce que lo yeke traître, si ala laa tene tënë ni ati na mê ti Maïté. Parce que mbi tene na ya ti limo ti mbi, mbi tene Bangui ni, tant que président Touadéra laa angba na ndö ti kodro, mbi gue Bangui ni ape, même nomination ti nyen mbi gue ape. Et ala peut, ala hinga comment a peut zia maboko na ndö ti mbi ape, parce qu'il faut amu mbi. Ala pensé fade na yoro. Dondra atene non. Ala fini na mbi ge à distance, aCentrafricain ahinga, opinion ayeke hinga. Donc il faut ahanda mbi titene mbi gue na Bangui. Dondra, mbi précisé bien. Mbi précisé. Et zo so atambula na yango ti gbia ti tënë ti nomination ni mingi ayeke Dondra. Sans que mbi hinga ge. Mais chaque fois so ye ni ati gue ka gbia ti si, gbaa, mbi pika ngombe na ndö ni. Mais ala yeke hinga comment ape, ye ni ayeke buba. Mbi précisé. Il faut aita ama tënë so tout mbi tene, parce que limo so mbi sara laso so, après mbi mu ni ti zia na ndö ti YouTube. Ayeke tongana pièce à conviction so akota azo ti kodro ti ge, bendo ti gigi, mbi tokua ni. Parce que atene ti protection, parce que a engagé vie ti asewa ti mbi, vie ti azo so kue mbi na ala yeke na possibilité ti he ngia. Titene ala hinga niveau so azo ni asi daa. Et comme mbi ke awe, mbi tene mbi ke gue ape, mbi pika, lundi so mbi pika limo. Donc après limo ti mbi ni, non, on dirait ye ni asa Dondra nzoni ape. Lo iri ndo mbage na mbage, mbage na mbage. Donc ti londo lundi na lakui, ti si na ngoi so mbi sara na ala tene, fini stratégie asigi. Et fini stratégie ni, justement, mbi ti zia na popo ti ala. Ala osio so agi lege kue titene ala wara allié. Kozo allié so ala pensé na lo ayeke zo wa? Mbi gbu gere ti ala. Kozo allié so ala pensé na lo ayeke zo wa? Ayeke mokonzi ti MLPC so ayeke Martin Ziguélé. Ala pusu nduru na tere ti lo, ti Martin Ziguélé. Et ça, en tout cas mbi ti bi kongo na ndö ti lo ti aCentrafricain kue ahinga. Martin Ziguélé atene, he, Maïté, mais tënë so Maïté atene so, ton tënë ayeke da, ala réglé gi na lo kâ. Ala ga baa ni encore titene ni na ala lani duti ti sara alliance titene ani fini na Maïté, ni ton. Ni, ni yeke homme politique. Kekereke gba, peut-être ni peut sara kua Maïté. Bon, ni atteindre lo ni, ton. Ti gi ti ni, oh non, parce que mo yeke na relation à l'international ti baa comment mo peut ti aider ani titene ani na, lo atene non, a peut gue ape. Mbi tene na aCentrafricain, ala so kue ama mbi, Martin Ziguélé ayeke vie. Kra. Et puis mbi témoigné ni ge. Mbi tene na ala, mbi rassuré ala que kerembese ayeke na ya ti poro ti azo so kue. Portable ti ala, ye ti ala tout. Atémoin ni angba vivant. Martin Ziguélé ake. Ala londo, ala gue, ague ti baa premier ministre. Firmin Ngrébada. Firmin Ngrébada atene na ala atene, wataka. Temps so ni yeke daa so, souci ti ni kue ayeke élection. Tiri ti ni, bira ti ni ayeke élection. Ni peut ti mu temps ti ni titene ni passé temps ti ni na ndö ti Maïté pepe. Maïté ayeke cadet ti souci ti ni actuellement. Et puis ton tënë ayeke daa so, ni hinga comment ni peut joindre lo, ni hinga zo so ni peut passé ti wara lo. Donc vraiment temps ti ni laa ape. Donc premier ministre kue ake na ala kran. Maintenant nyen laa ala leke ti sara? Il faut a réussi na lege kue. Ala décidé ti so à partir ti mardi, Dondra atene ala doit ti sara kue titene hio a condamné mbi na dawa ti ngbanga. Avant titene e gue na élection, parce que ni Dondra ni e gue na élection. Ala kue atene il faut rapidement acondamné mbi. C'est-à-dire que apeut ti réussir wa même na 20 ans ti prison ferme, même si mbi e gi na kodro wande, mais il faut sentence ni ati tongaso mbi ngba ge, mbeto agbu mbi. Mbi ye aCentrafricain ama bien. Ala gi par tous les moyens. Façon, qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut acorrompre amagistrat. Mais amagistrat ti e vraiment chapeau na ala. Mbi na respect. Mbi yeke na respect mingi na amagistrat ti e. Ala gue agi peko ti Grezenge. Ah, Grezenge atene mais, menge so, ngambe ti ni so ni e suivre ka ye ti lo, mais sioni tënë ti nyen laa lo tene na ata tënë ti lo kue. Ala monté ya ti li ti Grezenge de manière à ce que lo pensé que tongana so mbi e sara ka ye ti mbi so mbi e zonga ka lo kue, mbi e zonga amagistrat kue, lo tene lo baa ye ni pepe. Lo douté. Apeut gue ape. Objectif, il faut aréussi ti créer mbeni ye comme quoi ando so mbi na banque, mbi Maïté, mbi nzi nginza. Et puis agi ambeni azo so apeut ti témoigner, et puis ala créer preuve. Ala wani afomenté preuve. Agi aspécialiste ti ainformatique asigi na ye ni kue. Il faut afinir na mbi par tous les moyens. Grezenge ake. Ala gue abaa encore mbeni magistrat ni, Salomon Feganazui. Mbi hinga lo lakue. Mbi baa lo lakue. Mbi tara mvene ape. Mais so ake adonné so tout mbi kere mbese mbe na ni. Salomon Feganazui atene, nda ti nyen kue tongaso, nyen laa menge ni so asara? Objectif ti ala ayeke nyen? Titene aza 5000 euros par magistrat. Et ala osio adoit ti contribuer. Et comme ala osio angba ti hésiter, kota wanzi, wanginza ti milieu ti ala kue, so ayeke Dondra, atene tongana ala kue angba ti hésiter, ni peut ti sigi na nginza ni, ni oko ni financer. Même ayeke 30 avocats, 5000 euros, 5000 euros, ni vo kue titene il faut procès ni apasser hio hio titene be ti ni ade. Tongaso apermettre titene ani sara pression na ndö ti Maïté, et puis à travers Maïté tongana ani za maboko na ndö ti lo, atanga ti azo mu kue tongana aGuino, tongana Axima, azo so tout aemmerde so, ndö ti ala ade, parce que ahinga atene amu Maïté, donc apeut ti mu ala facilement na même méthode ni. Kozoni laa. Use ni, il faut ala gi par tous les moyens, mbi tene bien titene azo kue ama, aita ti mbi so ayeke na niveau ti Bangui, ala agi ambeni atënë abi na ndö ti ala, amu ala abi na da ti kanga. Aséquestrer ala. Et tongana ayeke séquestrer ala, ambeni aMaïté ayeke londo na Poto ge ti gue. Donc au fur et à mesure ayeke séquestrer aMaïté so ayeke londo na Poto ge. Aolo, ama ti afamille ti mbi so kue ayeke ka so, aséquestrer ala kue. Gbaa mbi wani mbi londo ti gue tongaso aza maboko na ndö ti mbi. Ala broyer mbi. Tongana ayeke so pepe, tongana apeut ti finir na azo physiquement na ya ti famille ti mbi, ayeke sara ni aga kua, forcément mbi yeke londo ti gue. Ge laa si ayeke finir na mbi. Haine ni ayeke viscérale. Surtout ti kozo zo ni so ayeke Dimbele. Parce que Dimbele tongana zo so ahinga lo, ala so ahinga lo, ahinga c'est comme si ande lo te ngbonda ti kondo, lo tene tënë mingi. Et donc Dimbele adiko, lo diko tënë mingi. Dimbele agongbi lo na Dondra, ala sara généalogie ti ya ti famille ti mbi. Et donc Dimbele laa si ayeke mu généalogie ni, c'est-à-dire que histoire ni so lo tambula na ni. Sauf que histoire ni so lo hinga ni nzoni pepe. Avant titene mbi fa lo Dimbele na lo, mbi fa d'abord. Mbi gbu gere ti ala, azo ayeke toka mbeti mingi, hein. Oh. E gbu gere ti ala, aye ni ayeke ga na ambeni aye titene e sara ka live ni tongaso ayeke difficile. Et donc Dimbele lo intéressé tere ti lo na histoire ti Monsieur Maïté. Et lo yeke tene un peu partout na ando kue so lo yeke gue daa, atene lo so lo yeke na France ayeke sara tënë ti ni, Maïté so lo yeke sara tënë ti ni na France so, atene babâ ti lo ayeke ando zo ti nzi, si anzi nginza, Bokassa akanga babâ ti lo. Après awe, comment est-ce que mbeni menge ti zo ti nzi apeut ti accuser zo ti nzi? Non, c'est pas ça, Dimbele. Mo hinga Monsieur Maïté ape. Même Dondra, Henri-Marie Dondra ahinga Monsieur Maïté ape. Même Henri-Marie Dondra so, Même Henri-Marie Dondra so laso lo yeke salir yaya ti mbi, yaya ti e kue, Jean-Pierre Maïté so. Mais Jean-Pierre Maïté so lo salir lo so, ando so lo ngba Jean-Pierre Maïté so, Dondra apusu nduru ape. Dondra apusu nduru pepe. Kete ape. Azo so apusu nduru so aye daa. Mais parce que lo wali na lo sara ngia na bonheur ti lo, si laso aDondra so ayeke sara ngia so. Mais lo ayeke lo. Mbi ayeke mbi. Même ndo ti nginza ti Dondra ni ayeke to nyen, respect ti mbi lo mu na mbi. Et lo doit ti mu na mbi ni. Et puis mbi yeke en train ti fa na lo respect. Alors donc, Dimbélé le vainqueur. Tongana mo hinga Monsieur Maïté ape, mbi expliquer histoire ti Monsieur Maïté plusieurs fois na ya ti alimo so mbi sara. Asara ke mbeni ye ti wendengo ni ape. Mbi tene na Centrafricain, et puis aye taa tënë, lo ngba na ambassade na mbeni 29 mars, 29 mars 75, lo sara matanga ti Lungo Boganda. Gi azo so na tere ti Bokassa atene baa, lo sara matanga ti coup d'état ti ga ti renverser mo. Ayeke ton so si a rappeler lo d'urgence Bangui. Bangui droit Berengo, kanga. Baa, histoire ti Monsieur Maïté aton so. Et ton Monsieur Maïté asigi na kanga, lo hinga pourquoi akanga lo ape. Lo décider atene kua ti État ni e sara encore ape. Lo commencer titene lo vo kete auto, aka a-Hiace. Aita so ayeke na aépoque ti mbi ou avant mbi so ahinga ni. Kete a-Hiace ti bleu. Ayeke ton na abus so. Lo za tere ni Super Nelly. Ti lo so lo sigi na peko ti mbi so. Après, lo vo encore deuxième ni, lo za Super Mira. So lo sara gi lege ti Mbaïki. Lo ga lo décider ti vo camion. Lo décider ti vo camion tongana nyen? Parce que lo sara connaissance ti mbeni kota camarade ti lo, mbeni musulman so lo kui. Mbi sara lani limo ndali ti amolenge ti lo. Et puis lo ayeke Mahama Abdou, lo fait partie ti arare Centrafricain so ando akomanse sara transport. Et ton so lo découvrir que, baa, Maïté kue asara transport, lo ta lo atene vo camion, za kete a-Hiace so. Monsieur Maïté akomanse ti vo camion, lo yeke na camion 12 tonnes ti bleu. Mahama kue ayeke na 12 tonnes ti bleu. Et lo ngba lo vo encore 12 tonnes ti so ayeke jaune. Ayeke ton so si lo mai na ya ti affaire. Lo yeke sara Bouca, Bogangolo jusqu'à Marali, parfois lo si Sido, lo londo ka ti kiri, aller-retour ti lo. À l'époque, avant dévaluation, 10 à 15 millions. Koli so akono dignement, ton so lo éduquer amolenge ti lo dignement. Lo ga ti kui. Lo kui na époque so azaraguina asigi pont. Et puis lo voyager na mbeni ngonda, azaraguina agbu lo pour la première fois na go ti lo. Lo yeke na mbeni chaînette en or so, ton so lo yeke na Vatican, na ambassade, Pape Paul VI la abaptiser lo, amu na lo chaînette en or ni. Donc azaraguina amu ni na go ti lo. Et chaînette en or so ala mu na go ti lo, c'est comme si ala affaiblir lo. Lo londo ka lo kiri. Lo duti nzoni ape. Et plus tard na pekoni lo kui. Mais lo kui, lo kui dignement. Laso lo kui asara 30 ans. Lo za bien na amolenge ti lo. Mosoro ti sese so lo za. Nginza. Lo za. Ayeke ye ti héritage. Si e ni ni amu asara na ngia, mais ada ni angba. La oko amolenge ti Maïté ague na dawa ti ngbanga ti papa tënë ti bien ape. Ala papa la oko ape, tënë ti bien ape. Ala sara la oko procès tënë ti bien ape. 30 ans laso baba ti ala aye daa ape, ala vivre dignement. La oko tënë ti so, tënë ti so aye daa ape. Ague la oko na baba ti e na tënë ti ngbanga ou 30 ans après atene non, baba ti e anzi nginza, non. Dimbélé. Donc histoire ti monsieur so, c'est un monsieur digne. E za ni na tere ni, donc mbi tene gi titene ade be ti mo. Voilà. Mais mo Dimbélé. Mo londo na kete kete kodro, mo ga na Bangui gi tënë ti so mo ga ti sara bac. Mo lango na ndo ti oncle ti mo so ayeke ando policier na mbage ti Bakongo. Oui, mo yeke professeur ti anglais. Mbi zonga mo ape. Na collège, mbi zonga mo ape. Mais après ni, mo hunda DVA, mo mu DVA ti mo. So aCentrafricain hinga histoire so ape, partie ti histoire so ahinga ape. Mo kiri, plus tard mo yeke nyen? Mo yeke acheteur agréé ti café na Moura. Aye toka mo, mo vo café na mbage ti aMobaye, aBangassou. Tongana politique ape si Ndoutingaï ague amu mo na ya ti du ka, asukula mo ape, zo ayeke hinga mo ape. Parce que fin de fin, même so Ndoutingaï amu mo na ya ti du, asukula mo, mo finir na Ndoutingaï. Amu mo abi na kanga. E gbu gere ti ala. Ndali ti so mo mu crédit ti 5 milliards na iri ti Socaps, na CBCA. 5 milliards ni mo exiger de manière à ce que amu na mo ni na ya ti banco. Banco. Amu 5 milliards, amu na mo. Mo ga na ya ni, mo détourner ya ni, mo mu 3 milliards. Mo mu na Doutingai titene ye so ala ye ti sara na ni so asara. Mo wende 2 milliards ni. Et tongaso Doutingai adécouvrir ni. Ni la mo nda kanga. Mais na peko ti so kue Seleka aga si mo sigi na kanga so. Tënë ti nyen la mo tene na azo na iri ti Doutingai? Parce que ayeke ndali ti mo la accusé Doutingai atene lo ga na aSeleka, mo tene nyen? Mo tene 3 milliards so mo mu na Doutingai so tene Doutingai ague afinancer na gango ti aSeleka. C'est comme ça que Doutingai na oncle ti lo ayeke ma tere ape. Abaa mara ti zo tongaso. Zo ti vongo le ti coton wala le ti café wala le ti nyen. Ala yeke confondre aye. Et comme mo yeke na habitude ti vongo café, mo gue na assemblée awe, mo la mo sigi na technique ti vongo adéputé so. Et laso encore mo ke mo ga mo sigi na technique titene ague avo amagistrat, mais amagistrat kue la abuba ape. Objectif ti mo, Dondra, Darlan, na Dokoula ayeke nyen? Ayeke ti pousser amagistrat titene atene mbi Maïté mbi sara outrage à magistrat, tongaso ala condamner mbi. Tout simplement parce que ala ye vérité ape. Ala osio kue ayeke association ti amalfaiteur. Asioni azo. Tongana mbi Maïté, aye na medi. Tongana mbi Maïté mbi tiri bira, mbi gbu yanga ti Gino, mbi gbu pembe ti Gino na tere ti go ti mo, Dondra, si mbi zi ya ni fade pepe. Ka mo gue ngba. Mbi tiri ngangu. Gino ayeke do go ti mo. Mbi Maïté la mbi londo mbi zi pembe ti Gino na tere ti go ti mo, tongana mbi zi fade ape so Gino ayeke te ka ya ni kra. Me mbi tene baba pardon, za lo. Mbi kiri Gino na mbage mbi tene za. Mbi sigi na le ti mbi za. Mbi saigner tere ti mbi combien de fois, tene ti mo. Abongbi amama ti mbi, ababa ti mbi, akua ti atara ti mbi, awali ti mbi, azo tout jusqu'à amenge ti mbi tout. Parce que mbi tene République a respirer, mbi ke ni ape, j'assume. Mo laa laso mo kue ti hunda titene afa mbi. Mo laa laso mo kue ti hunda titene aza li ti mbi na ya ti sembe. Parce que tënë ti honneur ti mo. Parce que tënë ti dignité ti mo, parce que mo ye ti gue na élection. Mbi ti tene na mo, mbi tene 1er arrondissement ni, Dondra, mo wara ni ape. Mbi menge ti Sica 2, mbi kono na ya ti Sica 1, mbi kono na 1er arrondissement. Aquartier Mangbere, ambai ti Assana, apeko ti stade, ando so tout, peko ti timis. Mais azo ti Sica ni so, ala kue ayeke na France na ya ti dunia mobimba. Amolenge ti ababa so kue ayeke ka so, a-ita ti ala na ya ti dunia mobimba. Mo ye mo sigi na nginza 3, 4 milliards na 1er arrondissement, ala yeke te ni. Mais ala yeke voter mo ape. Mbi fa na mo que force ti parole ahon nginza. Na moment ti campagne ni, mbi kue mbi ye gue ande na campagne. Mbi ye dekongo ape. Mbi sigi gi kete. Mais tongana mo ye titene mbi augmenter volume ni, mbi augmenter volume ni. Donc, Gino amu na mo tension. Mais mbi aye cardiaque. Aye cardiaque. Et tu sais que j'en sais trop. Mo hinga. Mo hinga. E commencé depuis Banque Maroco. E gue jusqu'à FAGACE. E kiri. Depuis so mo commencé premier ministre so, ministre ti finance so, jusqu'à e fini na ni, mo ye dossier par dossier. Mbi mu na mo. Mais pour l'instant so, mo gérer d'abord affaire ti COBAC so, ake na gbe ti lit ti mo so, gérer ni.